Bonjour à tous et merci d'être avec nous ce soir, ici même Bassin Labou, dans l'émission Parole d'artiste. Ce soir, nou lé avec Tony Jah. Koman sa va, Tony ? Bonjour tout le monde, bonjour Jean-Claude. Ça va, ça va. I apèl aou Tony, koman ? Oui, ou pé apèl amoin Tony. Tony Jah. Tony Jah, non d'artis. Tony Jah. Jah, sa vé dir koi ? Dieu. Dieu. Ah, donk ou lé Tony de Dieu. Ouais, si on veut. Un nom qui fait penser que ou lé forséman in pé rastaman, non ? Oui. Ouais. Oui. Ouais, ouais, ouais. Beaucoup, beaucoup dans le rasta. Dans l'esprit du rasta. Dans l'esprit du rasta, bien sûr. Ouais, ouais. Tony Jah, Tony Jah. Ou fé du reggae alor ? Du reggae, du seggae. Ouais, ouais, ouais. É la, mi zoué in pé de maloya défoi. In pé de maloya osi alor ? Ah bon, dakor. Nou la vi aou shé nou souvan, hein, mé ou té akonpagn lézot, oubien sinon ou té shant in ti pé, mé dan toujour in group é tousa. La ou lé anou tousèl. Oui, ma ni mon tousèl, ben, parske, ben, an fin de kont, ma la rofé in roformasion de group é, ouais, bon, la, se soir, le mizisien la pa pu venir. Mé proshènman, si zot i akord amoin, mi rovien avèk le mizisien. Lé bon, lé bon, lé bon. Avèk dé shanson toujour dan le reggae. Toujour dan le reggae é dé nouvo shanson. Dé nouvèl shanson, hein. Alor, pou parl in ti pé du rasta kolé la, hein, ou la poin dé loks oubien néna bien lé kashèt dèrièr out bann bando la ? Ben, an se moman, ma la tiré parske mi na, koman dir sa ? Ou lavé avan ? Ma lavé é ma la tiré pou rofèr in dépar. In dépar ? Oui. Sétadir kan i fé in dépar dé loks konmsa la, hein, sé lé shové, hein, lé loks, hein. Oui. Ben, i fé vréman in nouvo dépar osi dan la vi. Sé sa. Sé sa ? Sé in nouvo dépar osi dan la vi. Sé koupé tout sak i té pa bon, tout sak i té bon osi parfoi, hein, mé de rokomansé é de rokomansé an myé. Ah bon, la bon. É kosa la motiv aou pou fé sa ? Kosa la motiv aou pou fé sa ? Ah, sé lamour. Lamour ? Ou la rankont madam ? Oubien sinon, madam mèm, ou la désidé de ropartir sur de nouvèl baz ? Dizon ke tout i rokomans. Tout i rokomans ? Tout i rokomans, nouvo, tout est nouveau. Ou arèt fé le kouyon ? Hein ? Ou arèt fé le kouyon ? Ah, ben, non, non, arèt fé le kouyon. Mi plézant, Tony. Ah, oui. Ou koné bien koman i lé isi, hein, bien plézanté, moin, hein. Oui, na pa de sousi, Jean-Claude. Ou di amoin konmsa, sa fé in nouvo dépar, mé mi voudré savoir sé koi le nouvo dépar, koman sa fé. Ben, le nouvo... Parske mi pé dir ke le loks la, i pran in tan pou fé sa. Sa, alor, le tan shové i grandi, le tan ou très ali, sa, sé lé lon sa, hein. Sé in travay, mé le jour ou désid de koup ali la, out larm la koulé in pé, mi sipoz. Non, lé larm la pa koulé. Hein, sé in sakrifis kan mèm. Sé, koman dir, sé in fo dépar pou rokomansé in bon dépar. É in sakrifis pou tout rokomansé, ouais. De nouvèl shoz. Tout est nouveau. Tout est nouveau, la, mintnan. Tout est nouveau. Hein, mèm lé shanson lé nouvèl, nouvèl shanson. Tout est nouveau. Hein ? Ouais, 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 ouais. Voilà, la vi antièrman, tout est nouveau. É la vi d'in rastaman konm ou la, hein, li lé sinp oubien li lé somé d'anbish ? Té, parfoi lé sinp é parfoi, mi kash pa ou, néna dé zanbish. Mé nou, rasta la, nou pas odsi de sa, nou. Oui, nou voi lé shoz pozitif, mèm si négatif. Ah ouais, ouais, ouais. Ouais. Zot i pozitiv tout zafèr, zot. Nou pozitiv lé zafèr, ouais. Hein, hein. Konmsa la, i pèrmèt anou de, malgré ke néna in trik té pa bon la, ben, nou avans kan mèm. É bon, ou èd aou in ti pé ? Èd amoin ? Ouais, ou fé èd aou in ti pé ? Fé èd amoin ? Ouais, anfin, in ti zoin, par égzanp, i pé édé, non ? Ah non, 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 pa bezoin de sa. Parske i paré ke kan i parl d'in rastaman, toultan i fo in rasta i fim. Mi fé amoin lavoka du diab, bien antandu, hein, ou la konpri, hein. Oui, bien sir, bien sir. Bien sir, hein, mé sé pa forséman parske ou lé in rasta ke ou doi fimé. Non, parske mi na dé dalon rasta, zot na dé dreadlocks, zot i fim pa. Fim pa ? Non. Zot i fim pa. Bon, zot i manz pa la viann, mé zot i fim pa. Ah ouais, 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 ouais. Na kan mèm in izièn de vi trè konpliké, hein. Ah oui, bien sir. Pa konpliké, mé a par antièr, hein. Sinp konm tout le monde, hein. Ouais, sinp. Pa de viann. Pa de viann, pa d'alkol. Oui, l'alkol, oui, hein. In rasta, zénéralman, i boi pa l'alkol. Boi pa l'alkol, non. Ouais, ouais. Mé li fim son ti kou, hein, tazantan. Li fim. Ouais, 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 ouais. Li fim, é si li vé fimé, parske na plin i fim pa, hein. Bien sir, bien sir, bien sir. Mé na plipar i fim. Ouais, ouais. É poison, li pé manzé ? Poison, li pé. Poison, li manz, hein, parske sé in véjétarien. Ah. Normalman, sé véjétalien. Ah, véjétalien, ou manz pa de poison. Voilà. Hein. Normalman, sé véjétalien. Ou manz ke dé légim, ke dé plant, rien sak lé animal, hein. Voilà. Ah ouais. In vré rasta. Li lé véjétalien, in vré rasta. Véjétalien, ouais. I manz pa de poison, i manz pa d'œuf, non. Ah ouais, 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 ouais. Mé moin, mi lé in rasta, mi manz dé zœuf é dé poison. Voilà. Donk, mi lé véjétarien. Pa de viann, alor. Pa de viann. Pa de viann, alor. Mé poukoi sa ? Parske a lorizin du rasta, hein, à l'origine de cette religion Rastafari, comme on dit, là. Oui. Hein, et qui descend de, comment il appelle, là, le grand maître, là, Ah. Sélassié, C'est Haïlé Sélassié. Haïlé Sélassié, voilà. En fin de compte, les Rasta ont pris son nom pour faire Rastafari, mais son nom, c'est Ras. Ras. La lignée des Ras. Ouais, ouais, ouais. Et des rois. Et son prénom, c'est Tafari. Ouais, ouais. Ras Tafari. Voilà, c'est le Ras Tafari. Ah, d'accord. É zot tout, zot lé dan sèt ligné-la ? Pa forséman. Non, nou lé pa forséman dan sèt ligné-la, mé nou fé parti dé 12 tribu. 12 tribu. Oui. Ouais, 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 ouais. 12 tribu, na plizièr non, hein. Moin, par égzanp, mi fé parti de la tribu de Gad. Ouais. Na la tribu d'Isaka, na la tribu de Ismaël, dan lé 12 tribu, na shakin in non. Et dans ces 12 tribus-là, c'est eux qui viennent de la lignée. D'accord, d'accord. Un peu rattaché à la religion musulmane, quoi, parce qu'avec Ismaël et tout ça, Non, c'est les noms. Ah, c'est les noms comme ça, alors, hein. Non, non, c'est des noms, ça. Ouais, ouais. Bah oui. Ah oui. Hein. Forcément, cette religion ou cette philosophie-là est née en Jamaïque ? La philosophie Rasta est née en Jamaïque. En Jamaïque, ouais. Ouais, hein. Et puis, elle a été aussi développée par un grand chanteur qui est Bob Marley, quand même, non ? Oui. Lui, en fin de compte, il voulait propager un message conscient et de paix et d'amour. Ouais, ouais. Et de dire aux gens de reconnaître Haïlé Sélassié comme le Dieu vivant sur terre. Ah ouais, ouais. Ouais, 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 ouais. Parce que quand ma regard dans certains écrits, une fois, c'était réel, hein, Haïlé Sélassié s'est fait bombarder par les Italiens avec des bombes. Ah ouais. Il était dans son palais. Aucune bombe n'a atteint le palais. Ah bon ? Réel. Il était quand même assez protégé, alors. Très protégé. Ah ouais. Donc c'est pour ça que cette lignée-là s'inspire de ce monsieur-là. C'est un être vivant. C'est un être vivant, bien sûr. Voilà, bien sûr. Haïlé Sélassié. Mais qui était un petit peu idolâtré quand même. Il était idolâtré parce que, ben, jusqu'aujourd'hui, tous les pays ont été, comment dire ça, colonisés, été, le pays en fin de compte. Mais le seul pays qui n'a jamais été conquéri, c'était l'Éthiopie. Le seul roi noir qui n'a jamais été vaincu, c'est Haïlé Sélassié. Le seul. Sur terre entière. Bien sir. Ou va shant in pti morso pou nou, alor. Oui. Hein ? Jah Love. Jah Love, hein. Jah Love. Jah Love. Jah Love. L'amour de Dieu. L'amour de Dieu. Voilà, l'amour de Dieu. Ben oui. Hein ? Koman i inspir aou pou shant bann morso konmsa la ? Koman ? Kisa i inspir aou pou shant sa, pou kréé sa ? Pou kréé sa. Ouais. É amoin, mi fonksyone èk lamour mèm, moin. Ben, èk lamour, èk sak lé jan i dégaz otour de moin, lé vibrasion. Défoi dé zak ke mi voi é ke, ben, mi retransmé ali an shanson parske, ben, i mark amoin tèlman ke, ben, mi transmé ali andan la é kèk par mi pé ékstérioriz in santiman. Ouais. Na Milien lé la, Milien Germinal lé la, li va pas la batri. Oui. Aou la gitar. Oui. Hein, é Malo osi lé la, hein. Li va fé in ti pé la gitar, é moin la bas. Li va fé se morso la tout de suite. Ben, lé bon ? Lé bon. OK ? Alé. Lé parti, nou sava tout de suite, épi nou ariv dan in instan. Yes I, Simply Studio. Rastafari. Jah Love, I. Jah Love, I. Jah Love, I, sé sa ke mi vé shanté. Tou lé zour, ni Jah Love, I. Mouvman tout libèrté. Moin lé pa in om parfé, mé lamour ke mi vé partazé lé a volonté, sé sa la liberté ke mi vé doné pou ke la vi soi bien armonizé. Tout azourné ziska linfinité pou ke mon léspri soi konekté. Guidé par lamour, inkontestableman limièr an ki an wi mi pé konté. Mon destiné ladan mi pé trasé. Dialo vai, sé sa ke mi vé shanté. Tou lé zour, only dialo vai, lamour an tout liberté. Se procurer l'amour est simplement en soi, car l'intention ke ou pé doné a la vi est une vibration au son de l'amour. Car l'amour peut convaincre le malin à s'incliner devant sa puissance éternelle, spirituelle, qui emmène à moins sans fin et de vivre réellement et pleinement ce temps positif et partagé. Dialo vai, sé sa ke mi vé shanté. Tou lé zour, only dialo vai, lamour an tout liberté. Dab, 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 dab. Se procurer l'amour est simplement en soi, car l'intention ke ou pé doné a la vi est une vibration au son de l'amour. Car l'amour peut convaincre le malin à s'incliner devant sa puissance éternelle, spirituelle, qui emmène à moins sans fin et de vivre réellement et pleinement ce temps de paix partagé. Dialo vai, dialo vai. Dialo vai, dialo vai. Tou lé zour, only dialo vai, dialo vai, dialo vai, dialo vai. Tous les jours, il faut de l'amour. Ében, nou lé ankor la, nou lé toujour avèk Tony. Tony Jah. Hein, Tony Jah, ouais, na Milien Germinal osi, gèt laba koman li rogard amoin laba. La, gèt son, ou voi koman li rogard amoin konmsa, parèy dan bann film Bollywood la, ou gard su le koté konmsa, hein, film Rastafari. Film Rastafari. Film le Rastafari. Le Rastafari, vréman, sé in filozofi avan d'èt in relijion. Filozofi, mi diré non, sé la vi, sa. Sé in relijion ? Sé la vi. Ouais. Sé pa in relijion, sé la vi. Ouais. Mé in relijion la toujour été inspiré par la vi kan mèm. Kan ou di konmsa k'ou manz pa la viann é ke mèm évantuèlman ou manz pa de poisson, sé inspiré de la vi, sétadir sé dé produi de la vi kan mèm. Oui. É si ou manz pa de viann, ou manz pa de poisson, k'ou vé èt véjétarien, sé kèlkepar, ében, ou vé avoir in mod de vi ki lé in ti pé pli, on va dir, anfin, mé sa, anploi in mo ke lé pa trè krétien, mé in vi in pé pli krétièn ke lézot, mé ou inspir aou de la vi, ou la ? Bien sir, mi inspir amoin de la vi, parske, bin, kan ou rogard, par égzanp, in vash, bin, li, kosa li fé, li na son konpagnon é li na de lèrb atèr, li manz lèrb zénéralman, lé vash, hein, le foin. Bin, li lé vivan. Ouais. Bin, moin osi mi lé vivan. Mé li travay pa, li, pou manz lèrb. Mé si mi travay, pou gingn manz lèrb. Ah bon ? Anfin, mèm si ou mèm manz pa, konm pa lé zèrb, sé salad la. Le sistèm i fé ke nou na bezoin travay pou gingn de larzan, pou manzé. Sé in vré sistèm ou té konm la vash, sétadir ke ou té brout osi lé salad de zardin, pétèt ke ou la pa planté, mé té pous tousèl. Pétèt pa lé salad, mé lé frui, lé banane, lé maniok, lé, tout sak i pous, an fin de kont. Kan lé véjétarien, lé pli fasil a manzé. Si ou ariv dan in foré, dan in banann, dan maniok, dan machin, ou pé viv. Ben, ou manz, ou viv. Ou manz. Bien sir. Dan la natir, avèk rien, mi fé in afèr. Sof ke la konjonktir fé ozordi ou abit dan limèb, épi apré ou gingn pa fé, alé kas banann, sé dan la kour demoun, la, demoun va krisié aou, in. Ah ben oui, la, ben, la fine mèt dé mir, dé barièr, la di sa mon bone, sa mon térin, konpran koman i lé. Mé si nou té viv libreman la, dan tout la natir, dan tout sa splandèr, on va dir, ouais, nana de koi fèr, in. On peut espérer qu'après la mort, on pourra avoir dans un paradis comme ça, ou un endroit comme ça, où on n'a pas besoin, machin, où on mange, hein, à volonté, i paré ke apré la mor, na pi bezoin tout sa la, non. Plus besoin manger. Na pi bezoin manzé, non. Ah, d'accord, lé beaucoup plus facile. Hein ? Lé beaucoup plus facile, mi vé dir. Aparaman, aparaman. Ouais, ouais. Ah ouais, mé nora d'ot difikilté, parske ou koné, si i égzis in vi apré la mor, sétadir i égzis kan mèm in vi, parske di in vi apré la mor, i vé dir si i égzis ankor sèt vi-la apré la mor, sé ke la vi la zamé été fasil. Sinon, lété tro fasil de dir ke la vi lé fasil. Ben apré, na sèrtin, sèrtin, i na in vi é i revien. Parske poukoi ? Parske i na pa akonpli in mision ki lété inpozé, ki lété la lèr, in, é ki la pa fé é ki répèt a shak foi. Ouais, ouais, ouais. É donk sé pou sa i revien. I revien dan sèt vi-la, dan in ot vi, é ziska tan ke i pran bien le shemin ke Dieu lui a expliqué. Ouais, sé vréman sèt filozofi-la ke prone le Rastafari. Voilà, sé de guérir la vi. Ah. Parske la vi isi la, nou lé tro, insi la, nou lé tro, la vi lé malad. Ah. La vi lé malad parske, ben, regard koman lé jan i réazi dan le sistèm ou dan le shemin karéman, in. Moin, ma fine vi demoun i kri a lèd dan le shemin, i arèt pa, i arèt pa, i bat. Ouais. Mé dèrnièrman sa la, ma fé arèt amoin par in madam, son rou té pèrsé, é mi oi zot tout la pou tenir le loto konm in ti té, bé. Mi pas konm madam fé, ma té, arèt, té, té. Ben, ma arété, ma parti oir, mi di, kosa i fé ? La di, non, é si ou gingn tenir le loto pou nou, parske sa shaviré, na trann shan la rou é le krik la, la mal plasé. Ah. Ben, du kou, ma arété, ma donn in ti kou d'min. Ouais, l'entraide. L'entraide. Ouais, ouais, ouais. É la, ouais, i apèl, ou ben, ma géri la vi in ti pé. Bien sûr. On marque des points. Parske pétèt ke laba osi, sé konm in pèrmi a poin, sa, kan ou ariv anlèr laba, i kont le nonb de poin ou la pèrdi, le nonb de poin ou la gagné. Ah, i kont sirtou le nonb de bone shoz ke ou la fé. Ouais, ouais, les BA, on appelle ça. Les bonnes actions. Voilà. Ouais, voilà. Donk, ben, sé pou sa i fo géri la vi. Alé, bon, alor, alé shant in ti morso pou nou, alor. Voilà, tout à fait. Le morso i apèl Guérir la vie. Guérir la vie, ouais, justement, hein. Nou sava tout de suite ? Alé. Alé, lé parti é nou revien dan in instan. Nou géri la vi isi de tout sèt anfèr. Pirifié la vi osi de tout sa kolèr. Pou pi nou lé, oui, afébli par zot sistèm mansonzèr. Pou èt pli solidèr é alé vèr la limièr. Koman mi oi dési la rout, néna in ta demoun i fé la guèr. Kan zot i oi zot frèr lé bien, zot i pran plézir pou pous son shemin. Koué, ti vé pa èt ton proshin di sistèm malin ? Libèr aou, le frèr, pou pirifié ton kèr, pou ke la vi soi pli méyèr. Nou géri la vi isi de tout sèt anfèr. Pou pirifié la vi osi de tout sa kolèr. Pou pi nou lé, oui, afébli par zot sistèm mansonzèr. Pou èt pli solidèr é alé vèr la limièr. La vi la mont amoin dedan shak rekoin rod le malin. Ki lash son venin pou déshèn la èn dan kèr mon frèr. Dan Le sèt diktatèr lé a labri de la rèn de lanpèr. Ali anlèr tro fièr, i kontinié èk son bann loi mansonjèr. Anon géri la vi isi de tout sèt anfèr. Desi Kanal Austral isi, nou fé voir la koulèr. Fo pi nou lévé afèblé par zot sistèm mansonjèr. Pou èt pli solidèr é alé vèr la limièr. Ha! La vi isi, sé nou ki désid si nou lé pozitif oubien négatif. Mé la pa bezoin ignoré, kar dan lé ténèb, mèm la limièr va fini par briyé. Anon géri la vi isi de tout sèt anfèr. Pou pirifié la vi osi de tout sèt kolèr. Fo pi nou lévé afèblé par zot sistèm mansonjèr. Pou èt pli solidèr é alé vèr la limièr. Moin, mi fé konfians an mon dèstin, kar la vi la aprann amoin. Soi mi fé le mal, soi mi fé le bien. Erèzman, Djadja la gid mon shemin. De ne pa pèrd la vou, alé dan mon min é de kontinié a fèr le bien. Pou sov mé frèr de se sèrk manipilatèr é de viv anfin ant frèr é sèr. Anon géri la vi isi de tout sèt anfèr. Pou pirifié la vi osi de tout sèt kolèr. Kanal Austral oté isi, Basin Labou oté. Tony Dja avèk akonpagné Emilien, Jean-Claude, Christian oté. Ha! Non, géri la vi. Wo, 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 wo. Wo, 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 wo. Géri la vi. Isi mèm, Basin Labou avèk Tony, Tony Dja, toujour la avèk nou, hein. Yes, I am. La, nou la parl in ti pé filozofi zordi, nou la parl in pé di Rastafari zordi, nou la parl de bann shanson zordi. Mé nou la pa parl bonpé de ou. De koi ? De ou ? Ah, de moin. Oui, ou la vi, dopi nou la komans lémision, nou la pa parl de ou ditou. Ah, ben, moin sé Tony Dja, artis de La Rényon, mi vien shé Kanal Austral, shé Jean-Claude, akonpagné de Emilien, de Christian. Bien sûr, bien sûr. Mé la mizik, sé in afèr k'ou yèm, sa, hein. Ah oui. La mizik la toujour été intrinsèkteman lié o Rastafari, o Rasta. Bonpé de Rasta i fé de la mizik, hein. Bon, moin, mi diré bien ke la mizik lé lié intrinsèkteman, kom ou di, a tout le moun. Parske sa, sé in médikaman, i pèrmèt de géri sèrtin shoz. Dakor, alor. Moin, in foi, sak, zistoman, nou, la, nou té antrinn kozé, hein. In kou, moin lété a Lil Rodrig. Oui. A Lil Rodrig, laba, nou la mont in ti pé dan lé otèr, laba. É ma trouvé dé ti vilaz de Rasta. Ah. É mi lété inprésioné par sa, parske, ben, i élèv zot zanimo, parske néna in pé i manz la viann, néna in pé i manz pa, hein, mé néna in pé i manz, hein. Zot i élèv, sirtou zot i plant bonpé, hein, zot i plant bonpé. Ah, oui. É zot néna in vi kalm. É zot i éséy, dan la mezir di posib, de koup azot avèk la sosiété ki égzis, ki lé in ti pé pli ba. Ben oui. Nou lé a Lil Rodrig, la, hein, sé laba, ma vi, hein, pétèt, oui, ayèr néna, hein. Ah, ayèr néna osi. Bon, apré, dan la kour, néna bonpé pié zamal, mé sa, bon, sa i fé parti de zot kotidien, hein. Ah, sa, sé la médsin osi, hein. Sé zot médsin osi, hein. Voilà. Bien sûr, hein. Bien sûr. Le rasta, li mèm, la, sé in moun i viv sinpleman, li. Ah oui, sinp. Pa bezoin voir lé shoz konpliké. Zordi nou gingn fé sa, si domin na pa gingn fé, ben, apré domin na oir. Ouais, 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 ouais. Voilà. Hein, hein, hein. Lé shoz lé sinp, fo pa, la vi lé tèlman sinp. Gingn pa in AVC, zot. Hein ? Gingn pa in AVC. In AVC, akoz i gingn pa ? Ben, zot pa bezoin strès zot tro, parske la AVC, sa in maladi gingn avèk le strès, sa. Avèk le strès, ouais, avèk in pé lanksiété. Kolèstérol osi, hein, avèk in pé tansion, k'lé osi, hein, ben, ben. Kosa i kré sa? Kosa i fé mont tansion? Kosa i fé mont tansion, vréman? Ouais, ouais, le strès. Hein? Té, ou ankor ariv fin di moi, ou di, té, an kèl tan ma pran larzan, mèrd, la vi lé shian, hein. Ouais. Sé sa le strès. Ben. Konpran? Alor, ou ankor ariv le sis, ou ankor ariv le sis la, le sis, té, ouais. Dalon, vien, ou pèy in afèr pou, vien, ou. Konpran? Ouais, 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 ouais. Le strès, i vien de la. Banna mèm i strès anou. Ouais, ouais, ouais. Hein. Le vré rasta, li plant. Hein? É si la poin in siklone, li la pas par la. Si la poin in gro déluj la arivé, ke so bann légim, ke so bann produi, machin, li manz toultan, li. Sa vé di komsa, in lion, oua, kan li tonm, hein, li relèv toujour. Hein. Ben, sa, lé parèy, sa. Oua, kan siklone i ariv, i ras, i ramas tout, hein, ben, nou relèv toujour. Nou la plant, nou la fé. Parske sa, sé la natir i donn aou la. Li na le droi de reprann osi, li. Pou mèt aou an défi. Ben, pou voir si vréman ou lé kapab. Sa, sé lé zéprèv ke, ben, li inflij aou osi, akoz pa ke lé fasil osi, la vi sinp rasta. Ben ouais. Non, lé pa fasil non pli. Ou fé avèk sak Dieu i donn anou. Exactement. Bah ouais. Bah oui. Ou la tonm dedan depi tan pti oubien sinon la, pli tar? Non. Ma komans sa vréman a laz de 23 an. 23 an. É kosa la été le déclic ki la fé ke ou la désid d'èt rasta in zour ou lot? Ben, tout la manipilasion é tout le mansonz du sistèm. Ah bon? Ouais, ouais. Babilone? Babilone. Ah. Ah bon? Ouais. Le sistèm lé vréman koronpi, le sistèm lé pa bon. Ou la la. Sa va èt in sizé la, moin, i fini pi sa. Fini pi. Ouais. Ben, nou va koz sa la proshèn foi, alor. La ou sa shant in ti morso pou nou, pou fini sèt émision la. La, zistoman, ben, pou kontrovèrsé se sistèm in ti pé la. Ouais, ouais. Ma la kré in shanson i apèl Système D. Système D. Parske nou tout, dan nout vi, kèl ke soi la shoz ke nou fé, défoi, nou oblizé fé in sistèm D. Ben, poukosa? Parske défoi, nou la poin larzan. Nou di, té, mèrd, moin, koman sa, pou moin gingn sa? Koman mi sa fé? Té, mi sa trouv in sistèm, voilà. Parske sé le système D. Système D. Ouais, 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 ouais. Ou lé toujour oblizé trouv in sistèm D pou pouvoir surviv, hein. Mi di pa viv, hein, surviv. Parske aktièlman, zordi, oui. On survit en 2025, on survit en 2026, nou koné pa koman sa fé ankor. Ah ouais, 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 ben. Ouais, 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 ouais. Nou ral le diab par la ké an 2026. Té, la, fo pa rienk ral par la ké, hein. La, fo trap lé korn, fo trap le bra, fo trap tout, ralé, hein, parske sinon sa, i ariv pi, hein. Ouais, ouais, ouais. Ah oui. Ben, ékout tout de suite sèt shanson, i apèl Système D. Système D. En tout cas, merci beaucoup, Tony Jah. Merci, Jean-Claude. D'avoir été avec nous, hein. Merci d'avoir accueilli moi ici à Kanal Austral. Lé bon, merci. Ou revien kan ou vé. De tout fason, ou sera la souvan parske ou akonpagn bokou de group ki vien isi, hein. Oui. Lé bon. Yes, I am. Système D. Et puis nous nous retrouvons la semaine prochaine dans d'autres émissions de Parole d'artiste sur Kanal Austral, comme d'habitude. Allez, Système D, après nous revient. Rastafari. Exactement. Oh, oh, yeah, yeah. Greeting to the name of the Imperial Majesty, Emperor Haile Selassie, Jah Rastafari. Zot di moin, mi shant la vérité, atèr la, parske moin lé fatigé de voir mon pèp, i pé pa, oui, viv an pé. Hi, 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 hi. Dan sistèm Babilone, toultan mèm dirijan, toultan i pran nout tan avèk son komandman. Dan zot sistèm la vi, i ékoul touzour a krédi, é sé nout vi. É si nou sanz nout mantalité, ke nou arèt tir anou dan nout patotway, nou va gingn évité tout le bann pièj de se sistèm mal fondé. Moin mi di anon kréé in nouvo sistèm. Komsa nou sra pi dedan la hèn. Dan zot manièr péi, ah oui, nou na asé. Moin mi propoz azot le sistèm D. La manièr ke nou viv o zour d'ozordi, sé ke nou lé soumi dan se monn tro pouri. Ah, moin mi di anon kréé in nouvo sistèm ousa néna lotonomi é le rèspé. Pli de konfli, pli de konfizion, nora dé solision a tout lé késtion. Néna dé zinvansion ki poura sov tout lé nasion. É la, mon pèp, ou va konprann tout la manipilasion du sistèm Babylone. É mi va fé an sort ke soi posib pou nou gingn viv dan in sistèm bien fondé. Moin mi di anon kréé in nouvo sistèm. Komsa nou sra pi dedan la hèn. Dan zot manièr péi, ah oui, nou na asé. Moin mi propoz azot le sistèm D. Si zot té koné kosa i gingn fé, nou tout nou noré pu bien avansé. É té tré bien organizé pou limanité. Tout lé bienfé de la planèt néna an kantité. Lé dirijan du monn antié lé bien informé ke nou pé viv an pé, an solidarité. Mé moin mi di k'i fo arété d'èt dirijé, kar tout lé vérité zot i gingn pi kashé. Moin mi di anon kréé in nouvo sistèm. Komsa nou sra pi dedan la hèn. Dan zot manièr péi, ah oui, nou na asé. Mi propoz azot le sistèm D. Yes I, Simplice to Jah, Rastafari, King of Kings, Lord of Lords, Conquering the Lion, Tribal of Judah. Yes I, sur Kanal Austral, Bassin Labou. Remerciements à tous. Sèt été la. Yes I, Simplice to Jah, Rastafari, sistèm D. Ozordi i fo fé in sistèm D. Simplice to Jah.